वो तो अपन ये टीवी ईवी पे पिक्चर देखा, नी तो कोई सीरियल देखा, अन एक में बीच में एडवर्टाइज आई जाए, वो पूछे नी वे भारत ने पाकिस्तान का सैनिक होण कि "इंडिया में क्या चल रहा है?" तो कहे, "इंडिया में तो फॉग चल रहा है।" कैसा मजा आए अपने। तो असोज आजकल हमारा यहाँ कई चली रह्यो है ने, बरसात में एक तो बाबा महादेव का जल चढ़ाने को कार्यक्रम चली रह्यो है, और दूसरो तीज त्योहार ना की भरमार, बरसात में तो मतलब आनंद आई जाए। आठवें दिन घर में नायल चढ़े ने आई गजाकड़ा होए ने आई पूरण पोली हुई रही है ने आई बई बेन ना आई रही है, मतलब बहुत त्योहार ने बहुत अच्छो भी लागे घर में। जब ये तीज त्योहार ने पूजा पाठ होए तो मन का आनंद आए, मन प्रफुल्लित हुई जाए। पर आज को जो ये वीडियो बनाई रह्यो हूँ, ये तमारे मालूम है, ये दिवासो जाए ने, ग्यारस हो जाए ने, अड़ी रक्षाबंधन हो जाए ने, ऐसा पांच सात त्योहार ना ऐसा आई जाए कि जहाँ ये मरिया गरिया रहे, वहाँ की जगह पोलका की फीस पटकवा को भी बहुत कार्यक्रम चली रह्यो। और यो आप पिछला 5-10 साल में ना बहुत जोर पकड़ लियो है ना, पोलका की फीस पटकने जाणो, बैठने जाणो, कोई मरी गयो 6 महीना पहला उका यां भी हर त्योहार पर जाणो। अब विडंबना एक में या है, यो वीडियो क्यों बनाई रह्यो हूँ, वा भी खास बात सुन लो। सबसे पहला तमाम दर्शक मित्र ना के इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। वीडियो पसंद आए तो लाइक करजो ने शेयर करनो भूलजो मती मित्र हुण। तमारे मालूम है कि तमने रुचि कम कर दी तो फिर अपन ने भी रुचि कम कर दी, पर कोई भैया की ऐसी मांग थी कि इना विषय पर तम एक जरूर वीडियो बनाओ। म्हारो एक बहुत अच्छो मित्र है और कुछ समय पहला आकस्मिक दुर्घटनावश उका पिताजी को एक्सीडेंट हुई गयो और वे स्वर्ग सिधारी गया। घर में कमावा वालो अब एकलो बच्यो, वो उके मम्मी, उके लाड़ी ने दो छोटा छोटा बच्चा बच्ची ने। ऐसा कोई उका जहाज नी चले कि यार वो 15 दिन और 10 दिन काम नी करे तो भी उको घर खर्चो चली जाए। तो आजकल ज्यादातर लोगों की याज स्थिति है कि मतलब कमाओ ने खाओ, असो चले, कोई कने बहुत पूंजी भेली बहुत कम है, महंगाई वाड़ा इतना हो गया। तो अब ये त्योहार ना आयो, नादान ने कियो कि भैया एक तो म्हारा रिश्तेदार ना जब म्हारा पिताजी शांत हुआ कि नी, जैसे पहला तो उनको एक्सीडेंट हुयो, तो एक्सीडेंट हुयो तो उनको कम से कम 15 दिन तक इंदौर में भर्ती रख्या बड़ा बड़ा अस्पताल ना में। तो रिश्तेदार समीचार लेवा आए, न तो कोई एक सेवफल को टुकड़ो लायो, न कोई ने जेब में हाथ भरिया न कि यार कई भैया कई मदद की आवश्यकता होए ने अस्पताल में। आकस्मिक, जैसे भैया हुण कोई का ब्याव करे कि नी, तो ब्याव का तो साल भर पहला से उकी तैयारी कर ले, सगली तैयारी कर ले, वो आर्थिक व्यवस्था से लीके ने बाकी सगली। पर जब ये ऐसी आकस्मिक घटना, दुर्घटना ना हुई जाए नी कोई का भी परिवार में, तो उकी पहला से आदमी तैयारी थोड़ी करीन राखे। ये तो मतलब त्वरित हुई जाए तो इनमें बहुत परेशानी ना उठानी पड़े। तो अब उका पिताजी को एक्सीडेंट हुई गयो, उनने गरीब घरे 3-4 लाख रुपया लगाया भी सही, पर कोई ने उकी मदद नी करी। समीचार लेना तो सैकड़ों आदमी गया, पर कोई ने उकी 10 धेला की भी मदद नी करी। नी करी, मत करो। फिर उका बाद में वी शांत हुई गया। तो घरे है मारुति ना की लाइन लगे, फिरने आने आला ना की, आई मारुति ना में, मतलब गली में या हालत कि मारुति फिरवा की जगह ही नी, इतना आदमी फिरवा आए। पर आफत वाज, जेब में कोई हाथ नी भरे, मदद कोई नी करे, उका पीठ पर कोई हाथ नी धरीन कही कि हूँ था साथे है। वा भी हुई गई, जैसा तैसा वो 2-3 परसेंट का ली भी आयो, जो जरूरी है, अपनो ग्यारहवो बारहवो जो भी है, नुकतो घाटो सब कर दियो उन्हें। अब भैया, महीना 2 महीना ने उकी डोकरी को रोई रोई के बुरा हाल नी, सगला आय ने मुंडा देख ने, उके बहुत बुरो लागे कि यार भैया, म्हारी डोकरी नी चली जाए ना चक्कर में, डोकरा का चक्कर में। हुई गयो, नुकतो हुई गयो ना। उका बाद में ये त्योहार ना आए, तो त्योहार ना आए, तो इना त्योहार ना की एक गड़बड़ बात या है कि जैसे कोई देवास आड़ी जई रह्यो, कोई दूसरा काम से जई रह्यो है, तो व्याड़ी किका यां पोलका की फीस पटकने जानो है उना त्योहार पे, तो वो उनी चीज के, उना काम के उन दन निमटानो चाहे। चलो, व्याड़ी जई रह्या है, तो वहाँ भी चली जाएगा। अने उके अब बताओ, 15 दिन पहला से लोग आणो चालू हुई जाए। कितरा त्योहार आवे साल भर में, कितरा त्योहार पालना पड़े, तो 15 दिन तक आदमी घर कसे बैठी सकतो? कोई आज अई रह्यो, कोई काल अई रह्यो, कोई परसों अई रह्यो। ने एक घटना तो अजीब हुई, वो भैयो कईं काम से सिपरा आयो। अब उके काम धंधो तो करनो पड़े, उके थोड़ी मालूम 15 दिन पहला पावणा आई जाएगा बिगर खबर से। अने उके फोन आयो, "और कहाँ है रे फलाणा?" तो उने कियो, "हूँ सिपरा में है।" "कईं करे वां?" तो कहे, "कईं भाड़ो पटकवा आयो है।" "तो थके याद नहीं है कि त्योहार आई गयो, ने हम यहाँ था घरे अईने बैठा, हम गेलिया है कईं, हैं? तू कमावा वालो हो गयो, थारे कईं थारा बाप का कार्यक्रम ना को ध्यान है कि नहीं है?" उना भैया के 50 बात सुनाई दी। उना भैया की आंख में से आंसू आई गया कि एक तो म्हा साथ में ऐसी घटना घटी गी। हूँ कां कां कार्यक्रम से गुजरी रह्यो है, ये लोग उनका धरिया बम्बा कर लिया। म्हने 3 लाख रुपया का आसपास अस्पताल में लाग गया, 1-1.5 लाख रुपया को नुकतो पड़्यो। ने हूँ ऐसा 15-15, 20-20 दिन अगर पहला से त्योहार का घरे बैठी जाऊँगा, तो फिर रोजी रोटी कहाँ से, इना लोग को ब्याज कहाँ से दूंगा, इनको मूल कहाँ से दूंगा? पर मजबूरी है उकी दादा, तो उके दादा हर त्योहार आवे न 10-15 दिन पहला से घरे बैठनो पड़े, कोई आज अई रह्यो न कोई काल अई रह्यो। तो पहली बात तो ये पहला कहाँ चलता था, पर अबे तो हमारे भाई बहन ना के फुर्सत है ने भैया, पैसा सबके ने नरा मजा का आई गया, तो उठाए गाड़ी ने के, "चलो वां चलनो पड़ेगो बैठने, चलो वां चलनो पड़ेगो फिरने।" तो उना भैया को यूं कहनो है कि फिरने आओ, ने म्हारो भी उना भैया से हूँ सहमत है, इका लिए वीडियो बनई रह्यो कि फिरने आओ, हाल चाल पूछने आओ, रिश्तेदारी में आओ, कईं मना नहीं है। आप आई रहे, आपको बहुत साधुवाद, धन्यवाद। पर उको कोई टेम तो फिक्स रहनो चाहिए कि भाई मान लो दिवासो आयो तो दिवासा का 3 दिन का अंदर जिके जिके भी आणो है, पोलका की फीस पटकने, बैठने, मिलने, जो भी करने आणो है, 3 दिन पहला से अई जाओ तो 3 दिन अगलो दिन भर वहाँ हाल हजूर आनी तोबरी उबो रहे। पर 15 दिन पहला अपन आई जावां न, फिर बुरो भी मानना कि यार वो तो घरे नहीं है ना, यो नहीं है, तो दादा कईं कितरा दिन तक को ऐसो कोई नियम बनई लो, सब समझदार लोग हो, मन में नियम बनई लो कि हाँ यार, 3 दिन पहला का पहला हूँ उका यां नहीं जाऊँगा यार। उको भी तो कईं है कि नहीं जीवन यापन, उके करने दां, ने वो कह के यार दा यार, मतलब त्योहार ना आवे न, म्हा डोकरी है नहीं, ऐसी बीमार होए, और उनके दुखी, बहुत दुखी होए, उनके म्हा पिताजी के याद करी करीन। तो ये बात ना है मित्र, हूँ भी उना दा की बात से सहमत है कि तीज त्योहार पे आओ जाओ ने, जो भी प्रथा ना नवी और भी बनई सकता हो तो बनई लो, क्योंकि अब अपना कईं दूसरा काम तो है नहीं कि खेते माले चली निंदा खुदी करनी है, पानी भी नहीं भरनो, घर में सब होल लगी दिया ने, ना मटका में पानी पटकी दियो ने, निराव भी के तो मजदूर ले आवे, नहीं तो ये अपना जिका साथे सात फेरा फिरिया वी मजदूर परबारा लावे ने परबारा गाड़ी में बैठावे ने वहाँ ले जावे ने तम कीधो कि चलो तो चले ने तम कीधो रास्ता में यहाँ फूफा जी घर रुकणो तो फूफा जी घर रुकी जाए अन मैं कीधो मासी घर रुकणो तो मासी घरे, अन या परिवार की बेन है, इना घरे मारा तो माँ की जगह रुकी जावा, तमारे रुकता रुकाता हुआ मिलता मिलाता हुआ लावे ने घरे फिर तमारे उतारी ने फिर जाए आई में टटुम्बा मारवा ने कईं न कईं व्यवस्था करे। तो मतलब बनो, तमा मन पड़े इतरा और नवा नवा नियम कायदा ना बनो, पर थोड़ो सो यो ध्यान राखो कि सामने वालो कईं है कि टेम से जावां, मतलब कुल मिले न खाली इना वीडियो का माध्यम से यो कहनो चाहि रह्यो हूँ कि तीज त्योहार का 2-3 दिन पहला जानो चाहिए, अपना सड़का सानना का चक्कर में नहीं रहनो चाहिए। सबका वीडियो कसो लग्यो, कमेंट करीन जरूर बताओजो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।